Wi ixulfen s uḥeṭṭur n cigan inabdaden n lmizar n umaḍal g idis n inabdaden igan leɛḍa g tejmaɛt n laman n ddwal, d inabdaden n tamunt n lmizar n Urupa d Lvatikan, d inabdaden n tejmaɛt n tamunt n lmizar n ddunit, d inemɣuren neɣd inabdaden illan g tamunt neɣd ljamiɛa lɛarabiya. Ad neqqim nit g temdint n Mṛakec g tifut n wass-ad, tmegraw lejna n lwiṣaya illan jaj n Beyt Mal Lquds, d ismun xemsa n id lwuzara n siyasa n berra n xemsa n tmizar, tamazirt n Lmeɣrib d Filisṭin, tamazirt n Saɛudya d Iran d Siniɣal. Agraw igan wenna g mraran xef leblanat s ma ixedmen aḥma ad gin cigan lmacariɛ d lbaramij d lmizaniya n lwakala n Beyt Mal Lquds. Ad nḍfer ugar xef twuriwin n ugraw d reportage neɣ tsujid Salwa Lmqeddem. Xuɣ zdis unegraw wis 20 n dabiḥt n Lquds, anegraw-a yesmun iwziren n rumur n barra n tmura icarken. Ssiwren x lḥala mi x-yejja Lquds ar ndad unɛeddi xas tegg Isṛayil. لجنة القدس. Dabiḥt n Lquds d twategmatar d ayen i timin itensaren g idendint n anegraw-a yusa-d g ijj n lwext yeqṣaḥ i txeṣṣa marra n iksiyam nus, ar ndad i min ireqqa Lquds d imaqdisiyen. لتحمل المسؤولية تجاه هذه المدينة. Dabiḥt n Lquds g yarazi lebda s d ayen it ujellid Muḥammad wis sḍis i tiṭriyyasen, tegg tizemmar ad tṣun imukan n ddin g Lquds ra ǧǧan imsermen ura imasiḥiyen. بالطبع، المخطط Le plan 2007-2012 ikemmer, ad ẓar rxedmet i dag-s yimsaren, xsen ad ssiwren x min zi ukan imezdaɣ n dendint n Lquds d min ḥdajen ɛad. على مستوى ردود الفعل ميدانيا للمقدسيين والساكنة والوقوف عن حاجياتهم الملحة. Dabiḥt n Lquds twekked ura x ubeddi i tbedda g umsawar x raman i teggen ifalsṭiniyen d isṛayiliyen g uneggaru-ya g wayawya, zi kkin aṭas d iseggusa sbeddent. Ḍart mi tkemmel tajila neɣd taktut i ttusxuṣṣan i talwaḥin n mewqat n useggas izrin neɣd llaiḥa lintixabiya, iɛellem lwezir n siyasa n jaj i imezdaɣ mi ur llin ismawen-nsen g talwaḥin n istayen izrin, ad ddun ad zemmen ismawen-nsen g udɣar n lejna lidariya illan g lǧamaɛa neɣd lmuqaṭaɛa iḍfaren i udɣar g mi zedɣen. Aya d seg usebda n wass ikan ssebt 18 yennayer, al ass n lǧemɛa 24 yennayer d-iddan. Amci isekti lwezir n siyasa n jaj n tmazirt-nneɣ, xas ma s iɣi ku yan umezduɣ ikan ituzmem isem-nnes bla lqanun g talwaḥin-ad, iɣi ad issuter ad ittwakkes isem-nnes. Deg ubrid n uḥebbel d usujid ittugen i lmusim n lḥiǧ d-iddan, ɛelmen lwakalat n Lmeɣrib, lwakalat ikelfen s ssefrat ɣer tmazirt n Saɛudya, g ugraw i ten-izdin d ineɣmasen asnaṭ g temdint n Ddar Lbayḍa, nnan ma s ttugen cigan n tzemmar i lfayt n imḥiǧan. Ad nḍfer ugar xef tzemmar-ad, reportage. Aseggas-a rḥij ad ak-carken ci n 179 n lwakalat usafar ak-is nedreḥen rḥujjaj. Manaya zi ten-dexḍar lwizara usari d lǧamiɛa danamurt n lwakalat usafar u ssemɣaren ur azir rxedmet i teggent. الحاج، يعني، تيتسجل. Lḥaj itzemmam g llista dict, zi sinni zi tɣa yari g lqurɛa xas ad ixḍar ma ad iraḥ ag lwizara n lḥubus d rumur n tmesremt, niɣ ad iraḥ ag ci n lwakala usafar mi x tbedda lwizara usari. التنظيم الخاص اللي هو تنظيم وكالة الأسفار. Rmusem n rḥij useggas-a n 1435 hijriya, tamurt-nneɣ d anid neḍmit, ma taf rḥujjaj ad afen raḥt-nsen ktar. توقيع عقدة ما بين الحاج Aseggas-a d ini amarray jar n rḥaj d lwakala usafar, ttusan xas tira ufus marra, u manaya ittṣuna tisɣar n rḥujjaj. الأسفار والحاج والمواطن. هنا نحمي المواطن. ما بين 43 ألف درهم. Ag lwakalat rḥujjaj ttraḥen s 42 alf dirhem ar 60 alf dirhem. Ittadef dag-s kulci, d azdiɣ, lmakla, iḍbiben, ɛni x manaya xeddmen akisen g Mina d Ɛarafa. فيها أكل، فيها خدمات مميزة في منى وعرفات. Aseggas-a cin 25600 n lḥujjaj i ɣa iraḥen zi tmurt-nneɣ ad ḥijjen. D letnin i ɣa ixḍaren mi ɣa raḥen. Nmutti ɣer temnaḍt n Assa, g mi ttugg ku aseggas ij n lḥafl ismɣuran s imḥḍren iḥsan Lqur'an Lkarim. Lḥafl d mi tmmun cigan n leɛwayed ittwassen seg zik lḥal la smɣuran s imḥḍren iḥsan Lqur'an Lkarim. Ay daɣ neḍfar d reportage nneɣ tsujed Zahra Lhadef. Zzawyt n Assa i tteggen cnaw lḥefla-ya imḥefḍan iḥefḍen Lqur'an-nsen. Aḥenjar Ɛli Anẓat ikemmel reḥfaḍt-nsen tinḥiseb. Lɛada-ya tgennet tarwa n umcan-a, manaktar familya umḥḍar iɣrin deg umcan-a n lɛilm. Faḥeɣ s waṭṭas di wass-a i kemmreɣ dayes reḥfaḍt n Lqur'an. Ad tqadiɣ lfuqha d baba iɛawnen-ayi. Sḥissiɣ s ijen rḥajet temɣar wa zemmaɣ xas ssiwreɣ d anitin. A Rebbi iḥefḍ-aneɣ dayes Lqur'an. D anitin ttqadiɣ kulci-nni iḥḍan akinɣ, ura lfuqha iḥḍan akinɣ d ṭṭalaba. Lɛada-ya tgennet mkur aseggas, tejja imḥḍan ttemḥizwan jarat-sen di reḥfaḍt n Lqur'an. Lḥefla-ya i tesmara min tgen imezdaɣ n umcan-a bac ad teqqim lɛada-ya i rebda. Amḥḍar yenna ixyes zi reɛwayed nniḍen i tuɣa yisin ddiyat-nni tuɣa iteddnen di tmezgida iɣra dayes Lqur'an amḥḍar-a. Lɛada-ya tuɣa zi wehli. Lɛada-ya rami tegga amḥḍar issuffuɣ Lqur'an-nnes. Lɛuṭla ad tiri ɣa kulci imezdaɣ n Assa. ملي كيسلك واحد الدري في الموضوع، في البلاد، هذاك النهار كيكون عطلة كلشي عند الناس. Leɛwayed n reḥfaḍt n Lqur'an n tarwa n umcan-a. Tamesract-a wartennet zi wehli zi rejdud-nnes, rxu yinaq ad tḥafaḍen xas bac ad teqqim i tarwa-nsen di lmustaqbal. Nmutti ɣer temnaḍt n Ctuka Ayt Baha, g idis n cigan n twuriwin n tusna d ddin, teg tamsmunt n anamri Isaggen. Tamsmunt-ad tugga xef snyudu n tinmel, neɣ d snyudu n twuriwin g tinmel, g mi ttuselmaden lɛulum n ddin g temnaḍt n Ctuka Ayt Baha. Nix tga s lemsibt n lɛid n lmulud, ij lḥafl lmadiḥ. Ad tneḍfar ugar d reportage nneɣ d-isujed Lḥusin Amazzal. Amussu-yad n ddin n ittyuskaren ɣid ɣ tinmel taqburt ittyuskar s tmelda n tfugla d ukettuy n tlalit n urqqas n Rebbi taẓallit d ufra fell-as. Ig wad ittyuskaren kraygat aseggwas. Ig ula wad ɣ nit drun kdugt n inelmaden n tinmel tiqburin illan ɣ laḍruf n Isaggen. Amussu ɣ llan ladkar d tulɣa n urqqas n Rebbi d teɣri n Lqur'an d dduɛa. Kraygat ssana ar gis tḥtafal medden lqabila Isaggen. Ar gis ttwaxtamen lamdaḥ n Nnabi صلى الله عليه وسلم على اختلاف أنواعها. Ar gis ttwaxtam Lqur'an lɛaḍim akken ittawara ɣ kadnis. Lmeqṣud ɣ lmunasaba وهو الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم, za gis bedren medden lfawayd ddiniya, lɛuruḍ linca'iya n ṭṭalaba d lfuqaha. Kraygat aseggas, ar gis ttmiggiren medden, ar gis iqqar Lqur'an d ddikr, ar gis ttdeɛɛun medden i Amir Lmuminin, kul ma igan tiɣawsiwin lli igan lmuhim n tqbilt, ar tent kullu gis ttezrayen medden بخير وعلى خير, ferḥen sris, ula kul ma dar-neɣ yuckan s lmuqarad. Tgelma tfugla-ad ad t-id-isugren, lliɣ smun Ayt Isaggen akk. Ad lliɣ tlla dduɛa i lǧalal n ugellid, s tdusi d tiɣzi n lɛumr d tawja tageldant. Imussuten n ittuḍfren s twala ɣ tinmel tiqburin ɣ llan imḥḍaren d inelmaden ɣ laḍruf n Isaggen akk. Seg umussu n ddin, a nmutti a nisin mi tga lḥal tmesla g tmazirt-nneɣ i tadgwat n wass-a d uskka, s Rebbi, la yetturaǧa ad irin isigna u ǧǧnaw ɣad imun d unẓar ijehden g temnaḍin n Asfi, Ṣṣwira, Agadir, Tarudant, Tiznit, Sidi Ifni, Gelmim. Amci s urikul ad iwet unẓar ijehden ɣad imun ǧnaw d yisam ad yawḍ leḥsab unẓar ɣer inger 30 ar 60 milimitr g Ṭanja, Leɛrayec, Lqniṭra, Xribga d Bni Mellal. Amci n urikul ad yawḍ ljehd waḍu ɣer s ugar n 40 d 60 kilumitr g tasaɛt g temnaḍin d-yusan g uzelmaḍ uɣelluy n tmazirt g Ṣṣwira s umata d Lǧadida. D ɣer tadgwat n wass-ad n Ǧemɛa d wass n Ssebt n igan azekka, yedda ad iwet udfel g leɛwari n Aṭlas Anammas d ukswat ɣ taɣzi n 1400 lmitr. S umata leɛwari mi tiwḍ taɣzi-nsen 1400 lmitr. S uyad aytma d istma nkemmel inɣmisen n wass-a s tmaziɣt, nuǧa-kun.